Laila, Maudo no make so again. Wetin happen with you? Not at all, but that the one dey pass pass Saba now. Now I see boku boku people dey never vote for me. So they dey vote for you? Yeah. Maudo, no cry. Big Brother, everybody vote for Maudo alias Pampas Man. Yeah. Maudo wey see so, you go entertain the house, and you dey take the crowd. And Maudo, I support you for Big Brother Salone. Yeah. Maudo, no cry. Not to cry dey cry, na me first time that one side. Yes, you first time. I know. Yeah. I know say you first time. Maudo, I support you. Big Brother, everybody, vote for Maudo Pampas Man. Yeah. 20. Send am to 5500. Yeah. Watch some of this number wey dey back under the screen so. Take am make you continue for vote for me.